Her günä ekmek. Üürenelim kendimizä saabi olmaa. Onuştan günah zaplık etmesin sizin ölümnü güüdenizä. Romalılara 6-ncı baş, 12-nci er. Apostol Pavel yazmış romalı insannara bölä: Siz dä sayın kendinizi ölü günah için, ama diri Allah için İisus Hristosda. Onuştan günah zaplık etmesin sizin ölümnü güüdenizdä, da kayıl olmayın güüdenin hamellerinnän. Sizin güüdenizin eklerini günah zaplıına vermeyin, ki kullanarsınız onnarı kötülük için. Allahın elinä verin. Romalılara 6-ncı baş, 11-inci, 13-üncü erlär. Herliim olmazsan açık göz, senin güüdän seni kullanacek hem götürecek yannış yollardan. Diil ondan, ani senin güüdän sana fenalık isteer getirmää, ama ondan, ki onun var kendi istemekleri da o herzaman hazır o istemekleri yapmaa, da bunnan seni düşürmää yalancılık hem fenalık yoluna. Bir anılmış inancı demiş bölä: Yaşamak bu erdä dolu çok kısa momentlarlan. Da bän istämeerim, ki benim yaşamam Hristoslan hem benim annatmalarım Onun için bitsinnär sade o üzdän, ki bän yaşamanın bir kısa momentindä aldandım güüdenin istemekleri üzerinä. İstämeerim, ki yaşamanın nesoysa kısa momenti dolu hodulluklan ya da istemeklärlän gölgä etsin benim yaşamama Hristosun laflarına görä. Aslıdan söleerim, ki korkêrım, bölä olay olmasın yaşamamda. Ama bilersiniz ne? Bän isteerim, ki her kerä korkayım günah içinä düşmää. Zerä korkmazsam, ozaman bän halis korkunç durumdayım. Şindi nesoy cuvap verelim güüdenin istemeklerinä? Biricik hem dooru yol: yap ölä, nicä söleniler Ayoz Yazıda, hem atıl herbir kompromistan. Da sana lääzımsa örnek, ozaman bak Hristoza. O hepsindän ii örnek. O dedi Evangeliya Matfeydän bölä: Kim isteer gelmää benim ardıma, atılsın kendi-kendindän. Çalış da ara bir kolaylık, ki atılmaa kendi-kendindän barliim ufak işlerdän. Da esap alacenız, ne kadar zor bu iş. Ama kolaylık hem baaşış gelecek ozaman, açan sıra gelecek atılarsınız bir büük, önemli iştä, angısının paası pek büük. Bu üzdän kendi-kendinizi eldä tutmaa praktika edin.